Bakachnik, bordel ou café bizarre. Èle boute dins in bakachnik, elle travaille dans un bordel. Bachî, baisser. I n' faut nén bachî lès bras, il ne faut pas baisser les bras. Frambwêjî, framboisier. Lès frambwêjîs sont bén rimplis, les framboisiers sont bien remplis. Frambwêje, framboise. Dès bèlès frambwêjes, de belles framboises. Ome, homme. Èm vijin èst in bèl ome, mon voisin est un bel homme. Bagadje, déménagement. Vo bagadje èst prèsse, votre déménagement est prêt. Frèche, mouillé. Èm tchimîje èst frèche, ma chemise est mouillée. Batia, bateau. In p'tit toûr an batia, un petit tour en bateau. Oncreû, écœurant. Èn oncreû tâblô, un tableau écœurant. Frècheû, fraîcheur. Èl frècheû du bôrd di l'eûwe, la fraîcheur du bord de l'eau.